حمزة كويس. شباب، بديش أشوف ولا واحد من الكرتون هاي طربوشة. أبريس. خش بتاع المخزون.